sosok si yang bangkit itu ya lo. Aku betakun, kayapa wujudnya tuh? Assalamualaikum. Sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, berataan. Jadi malam ini kita ada di sebuah program Culametan. Curhat langsung pengalaman tentang setan. Ya. Dan kita udah kayak santai bependeran di warung-warung kayak gini nah. Dan ini ulun perkenalkan, ini adalah warung ulun yang namanya Warung Kuir. Kuir nang. Ya. Di sini ada Hasan Kolak, di sini ada Paman Kajung. Jadi yang bakal ulun takuni pengalaman misterinya malam ini adalah yaitu Hasan Kolak. Hasan Kolak adalah salah satu karakter di Jejak Si Bungul, yaitu pemain-pemain di Jejak Si Bungul. Hasan memiliki pengalaman pengalaman-pengalaman misteri, San lah, yang cukup mengerikan juga, San lah. Iya. Cukup mengerikan lah. Mic-nya bujuran sedikit lah. Cukup mengerikan. Yang malam ini akan Hasan kisahkan pengalaman itu kepada kita dan buan pian seberatan bagi yang pian mendengarkan. Jadi kita langsung aja lah. Jadi Hasan ini bisi pengalaman misteri. Pengalaman misteri apa tuh, San? Yang handak ikam kisahkan nih malam ini nih. Pengalaman misterinya tuh orang yang kayak apa yo lah. Tentang apa nih? Orang ini kan dulunya tuh pernah mengaji modelnya kan. Mengaji tapi mengaji yang salah, ibaratnya mengaji yang sasat modelnya. Iya, ada beguru aja orang tuh. Iya, tuh ada beguru. Oh, iya. Nah, makanya itu kan waktu sidin masih hidup. Ya, semasa sidin masih hidup. Sidinnya tuh kan ibaratnya kayak apa yo, lain pada ajaran yang sudah diajarkan Rasulullah lawan kita tuh hitungannya kan. Iya, iya. Jadi pokoknya sasat ya, istilahnya lo, ajarannya tuh menyimpang nih lah. Iya. Makanya kada kawa bulik sidin, makanya sasatnya aja sasat sidin. Nah, sasat ini kada kawa bulik. Si Pulan. Si Pulan. Jadi kita nama tokoh, kada apa-apa. Sajan mengukang aja nyawa. tanda juga. Jadi Hasan pernah mengalami sesuatu, ya, San lah. Yang mana itu sempat kejadiannya beberapa tahun yang lalu dah. Beberapa tahun yang lalu ya, San lah. Waktu Hasan masih sekolah. Masih sekolah. Masih sekolah. Sekolah apa ya, Kang Bahri? Aku sekolah Darussalam, pesantren. Darussalam. Oh, pesantren. Anak pesantren. Kayak wali jua aku. Tapi kena walaan pang. Jadi langsung aja, San, kisahkan pengalaman ikam. Jadi pengalamannya tuh kayak ini lo. Pas mendengar kabar bahwa si Pulan nih meninggal. Ya, Pulan yang tadi melakukan ngaji sasat tadi, yang ajaran sasat. Meninggal dunia. Heeh, meninggal dunia. Jadi kan pas waktu meninggal tuh kan orang-orang tuh kada ada nang, apa aja orang tuh lah. Kada ada melawatnya. Melawat, nah, memandiakan. Memandiakan. Kada ada juga, jar. Berarti inya mandi sorang. Nah, mungkin bisa jadi. Bisa aja kalau buku boy sorangnya. Iya. Jadi usut punya usut kan habis itu Dadangaran kabar sidinnya ada jua Hendak dikuburakan ibaratnya tuh di muka rumah ada jua. Itu kejadiannya sekitar berapa tahun yang lalu lah? Yang dua, beberapa tahun yang lalu ya. Iya, beberapa tahun yang lalu. Waktu ikam masih sekolah ya lah. Iya, sekolah. Dan itu ikam masih ingat lah. Modelnya tuh detail-detail kejadiannya yang ikam alami itu. Waktu yang pas sidin meninggal kah atau ya, pas yang sidin meninggal tadi, lalu ikam kenapa modelnya pengalaman ikam dengan sidin itu? Pas sidin meninggal tuh kan ibaratnya tuh ditampaikan Allah Ta'ala nih. Maksudnya ditampaikan tuh? Ya waktu inya semasa inya masih hidup, ibaratnya kan yang ibarat gawian inya nang menyanyalah tadi, menyanyalah tadi, oke. Ditampaikan Allah Ta'ala bahwa nah ini pang sosok nang nang kejadian mengaji nang kayak itu nih. Mengaji nang kayak itu. Dan akhirnya Dan akhirnya kan ibaratnya kan itu kan iblis ya hitungannya kan. Maksudnya anu apa, Bang, bangkit? Ya, bangkit, bangun lah istilahnya. Bangun itu dari kubur itu, bujur itu sohih tuh? Bujuran tuh? Iya, bujuran. Beneran nih? Beneran nih, beneran nggak ada settingan sama sekali nih? Beneran ya. Jadi kan malam tuh mengetuk sekitar antara jam 11 atau jam 12 tuh nah. Masih sungsung itu. Masih sungsung. Jadi cuman jam 10, jam 11 bahari lah waktu kenanakan, kada jam 10, jam 11 wahini. Isa gini kan. Jam 10, jam 11 wahini itu istilahnya waktu yang sangat cocok untuk coli modelnya. Nah, jadi antara jam 11, jam 12 itu kan sidin, aku nih lo hatan berabahan di rumah nonton Di rumah, TV. Ikam di rumah ini kondisinya nih. Aku, mamaku, abahku kan. Jadi mengatok. Nah, sing nyawa abahku kan. Jadi abahku nih mendengari siapa tuh orang bekiau. Kada anu jua kan. Habis itu kan gasa kayak apa yo, gasa barat hati tuh nah, betagur. Sekalinya kan, ya abahku, keluari, Bang. Itu abah ikam nyuruh ikam? Aku ngeluari. Nyuruh aku ngeluari. Berarti abah ikam ini kada wani. Bukannya kada wani. Terus kenapa nyuruh ikam ibaratnya keluar? Tuh abahku ini sudah rupanya tuh sudah menggeretek hati ini. Lawan sidin tuh modelnya kan sudah tahu. Iya, sudah tahu bahwa nih. Nang datang nih. Pacang didatangi lo. Si Pulan. Jadi habis itu kan ngeluari, mandam ai aku lo modelnya setengah kayak apa yo. Aku nih melihat model kayak apa yo. Iya, anu wae modelnya. Kagum. Hah? Kagum. Kagumnya tuh bukan kagum lihat wow, wow, kada, kada. Modelnya kan istilahnya model, iya, takajut. Iya, takajut. Takajut, iya. Mau upang melihat orang mati kagum. Iya, kagum, kagum jua modelnya kan. Modelnya melihat. Ibaratnya gini, nah, melihat wujud orang yang sudah meninggal, tiba-tiba orang itu bangkit dan mendatangi ikam. Itu lain sesuatu kekaguman, Bir lah. Iya, tapi kan Iya, ibaratnya handak takutan. Ya, handak takutan ya. Kayak apa? Ibaratnya kada kawa lagi berkata-kata tuh nah. Jadi bujurkah sidin ni, lainkah modelnya kan? Jadi kan pas anu tuh kan. Ya, atau yang ngimpi anu kata. Ih, model setengah kada anu jua. Jadi bapandai. Bau minum dah tak? Nggih, nggih. Jadi sidin tuh bapander kan. Mana abah, jar sidin. Oh, jadi menakuni gitu. Menakuni. Jadi Setelah itu, Bang? Ada aja kalau Abah ini kan sudah tahu rupanya bahwa ya si Sosok Pulan itu handak tadi, datang. Handak datang. Anu, handak bapa gerang pian jurang lo ibaratnya tuh nah mencari Abah. Handak baampunan jar sidin kan. Handak berelaan istilahnya lawan sidin tuh, hendak minta ya kayak jar ikam tadi kan, minta bujuriakan, berasihi, lo. Minta berasihi, bujuriakan. Segala macam. Iya. Tapi kan jo kalau ibaratnya pian hendak minta bujuriakan sedangkan piannya sudah Iya, bujur-bujur. Mbah masa dibongkar bahasa, iya, istilahnya. Jadi kan. Jadi sosok si Pulan yang bangkit dari kubur ini, inya mendatangi orang-orang yang dekat dengan sidin yang dulu, ya, dekat lawan sidin, yang tahu. Yang patuh, mudahnya. Yang jelas itu adalah guru-guru, ulama-ulama yang dulu menangati sidin. Iya. Untuk melakukan ajaran itu ya lo. Iya, iya. Dan akhirnya sadar ketika inya pas sudah mati. Meninggal. Tapi itu kan kalau kada hilap yang menurut aku tahu nih, itu kan istilahnya lain sosok inya lagi sebenarnya. Lain. Itu ada sosok iblis yang menyerupai inya itu, si Pulan itu ya. Jadi kan di saat Makanya inya mendekati, mendatangi orang-orang inya patuh. Iya. Karena inya kan kada mungkin mendatangi Rhoma Irama. Karena bisa jadi inya kan kada patuh bisa. Ya Allah. Rhoma Irama ke Jakarta situ inya lah. Ada. Kada tahu, oh, siapa tahu sangka baik lah. Jadi, nah, ini nih penasaran nih. Ini Asan tetamu langsung dengan sosok si yang bangkit itu ya, lo. Pulan. Aku betakun, kayak apa wujudnya tuh? Kayak apa ya? Wujudnya kayak apa? Ibaratnya waktu abahku aja dulu lo, waktu pengalaman abahku nih. Ibaratnya kan hanyar 3 hari, hanyar 3 hari. Hanyar 3 hari itu istilahnya kan sudah bilanya orang nang kada baik tuh hitungannya kan meninggalnya tuh ya ibaratnya kan di dalam kubur kita kada tahu kayak apa ibaratnya kan. Iya. Betul lah. Nang nyata kan mun di dalam kitab atau Quran kan ibaratnya Mungkar Nakir tuh datang pas kita bulik limbah makan-makan tuh, nang nyata istilahnya mbah mun amal kita bagus istilahnya kan Bagus aja, bagus wujudnya. Jua wujudnya, mbah bilanya nang kita ya salah. Kayak itu pang. Ya, jadi tersalah-salah ya wujudnya mudahnya nih. Jadi ibaratnya kayak ramukan wadai bangkit ya lo. Ramuk banar itu. Wadai bangkit tah ya lo diramuk nah. Berarti Model kayak itu nih. Model kayak itu pokoknya lah. Iya, jadi kan Model kayak itulah. Sidin tuh kan istilahnya muha sidin ini ya hirang lah ibaratnya kan, kedap sudah. Gelap sudah. Yang kedua kan ibaratnya ya kada sempurna lagi hitungannya kan. Tapi sidin, nah, si Pulan itu kan wujudnya gelap sudah lah, gelap pokoknya. Kira-kira biarlah si sosok yang bangkit itu, si sosok tadi tuh yang bangkit, itu terkajut kada lah melihat sosok Asan yang ternyata juga gelap. Bisa jadi tuh ya kan. Bisa kemungkinan tuh. Kemungkinan kada lah. Ibaratnya kan aku nih ibarat gelap tuh kalau jadi tarangi tagang. Mun sidin tuh kan sudah belampu nang kini nah. Kada kawa jua. Kada kawa jua. Ibarat kini aja nah, temannya ibarat kundur tuh. Nyawa lawan harang, kaya apa muha sidin. Nah, gitu pang. Buah kundur ya. Buah kundur. Putih, lo. Iya, putih. Nah, kita sapu lawan harang. Iya. Nah, hirang. Dan akhirnya, setelah ikam berhadapan dengan sosok itu, apa yang terjadi? Ya, sidin minta apa atau apa? Sidinnya tuh kan, sidinnya tuh minta antarakan. Jadi, minta antarakan, ikam mau akhirnya? Iya, aku mau kada mau kan istilahnya. Jadi digiringi, giringi, giringi. Lalu mbah itu kan ada di, kalau kada aku tuh jembatan, sampai ke situ, sunyi pang sudah, segair, jauh, jauh banar sudah pada rumahku. Jadi ibaratnya sidin berjalan gitu nah, nah, aku di belakang gini. Pas di parak rumah pembakal, ibaratnya sosok Pokoknya pas parak sekitaran rumah yang kampung ikam situ. Kampung. Tiba-tiba. Situ, sampai sini ja, sampai sini ja gin. Ibaratnya sidin tuh lo. Ibaratnya sosok tuh sudah kada ada lagi, sudah hilang, sudah hilang dah. Aku pas bulik gitu gin, aku gair dah, bukah aja lagi melapas. Nah. Yang pas tiba-tiba hilang gitu. Lalu keesokan harinya kayak apa? Keesokan harinya dah urai istilahnya kan. Itu ikam bekisah kah atau kayak apa? Kada, aku bekisah lawan abah mamaku aja. Kayak napa nang, mbah abahku kan betakun napa pasan sidin, ini, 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 ini. Dan ini kejadiannya, kawan-kawan, beberapa tahun yang telah silam, lawas sudah. Semasa Hasan masih sekolah, bahari. Dan kampungnya pun kita rahasiakan lo, kada perlu kita sambat. Kampung itu adalah Kampung Konoha. Tapi ini serius. Ini ceritanya serius. Ini adalah pengalaman nyata dari Hasan. Bahwa Hasan saat itu waktu masih remaja, masih sekolah, masih tampan, pernah ditamui sosok seseorang yang mengkaji ilmu yang salah, yang luput. Yang, ya, bisa dibilang mengaji kada beguru lah. Iya, kada besyekh murabi gitu. Jadi mengaji kada beguru itu, kadada murabi mursyidnya, akhirnya inya sasat dan gurunya adalah jin. Nah, jin itulah yang membimbing inya hingga inya menjadi sasat. Makanya hati-hati inilah anak beguru-guru, apalagi di Syekh Google. Nah, ngalih banar wahini, tumat-tumat kisah bedalil-dalil hadang dan cari dalilnya juga di Google. Nah, iya. Men-Syekh-Syekh Google kena diamalakan. Iya. Jadi, kawan-kawan, itulah tadi pengalaman dari Hasan Kolak tentang semasa inya masih remaja pernah ditamui sosok tadi lah, sosok si Pulan, sosok seseorang yang semasa hidupnya mengkaji kajian sesat, lalu kemudian meninggal dan ditolak bumi, lalu muncul, yang muncul itu bukan inya ya lo, sebenarnya itu adalah sosok iblisnya mungkin, sosok jinnya ya lo, sosok. Lalu mendapati Hasan Kolak untuk minta antarakan. Ibaratnya memasani, memasani segala macam. Pokoknya banyak yang didatanginya ya lo, gasan minta, inya minta baikiakan, minta, iya, minta sempurnakan ibaratnya. Yang hikmah dari cerita Hasan yang bisa kita petik adalah ketika kita handak belajar agama ya lo, setidaknya itu kita harus ada yang membimbing, ada gurunya. Apalagi nih masalah agama Islam istilahnya, mun kada beguru, iya nang akhirnya sasat kena mengandalkan nang Google. Syekh Google aja, bahaya banar gitu, wahini nah zamannya sudah. Sebujur. Jadi biar sedikit ya lo, tapi ada yang membimbing dan gurunya dasar bujur, guru-guru yang alim lah. Heeh, nang orang nang tahu, kada nang asal guru-guru aja, guru numan aja modelnya. Nah, itu. Jadi sampai di sini dulu kisah Culametan, curhat langsung tentang setan yang sudah dikisahkan oleh Hasan Kolak. Mudah-mudahan cerita ini bermanfaat bagi kawan-kawan seberataan dan bisa mengambil beberapa pelajaran dari sini lo. Misalnya kada ada jua pelajarannya, ya kada apa-apa jua. Kami tujuan di sini handak bakisah aja jua. Misalnya bagian pian pulang kada mendangari kisah kami, ya kada apa-apa jua. Iya. Ya, yang penting menonton. Dan cukup sekian. Terima kasih untuk bagian pian seberataan. Jangan lupa saksikan Culametan selanjutnya hanya di Warung Kuir. Culametan, curhat langsung tentang setan. Kada ini. Kada ibir ini. Gitu aja.